Nga nar, aqma nawq-anr tiqjeqpaq aer maeq mawf nya. Nawq naeq-aer hawqmawr muiq-a lawr heu. Aqjeq garkawv arle ma-awq, ngaeqle sher. Aqmae aqbur mar-aer-eu, aqdir aqyo-aer garkawv khoeryuf taf-awr nae khoergar pyeuf-eu jeq paq lawr. Aqyo siqnya mar laq. Aqma nawr dzuif-awr nae aqma tiqdzae-iq maqdaq le-a lawr. Aer-awq. Aqma-awq, laqkhaq caer mya nawr baw ghaq nar, nawq-euq maeq pyawq mawr nar lawr. Hmqmawr ni caer duidui mya de. Arnar nawq-anr nar gaq mya lawr yawq. Aer-awq aqma. Garkawv nymrpaq-aer siqnya dzaeq nmr-awr arcuiv maqgar dzaeq mae. Nymrpaq daqlaq-aer bijav-eu yawqdzaeq nar-awq. Aqma aer-eu, aqyo maqdan mir puqdov lef le-aer mr-eu laq. Aer-awq ni aqma ngaeq mir haw, aqma nuinoeq arcuiv saqgar dur-a le. Aer-awq ni aqyo siqnya mar, aqma aqyo-anr gaq-eu. Aqma, moer aqjeq ngar garkawv maqpov mawr taq le. Tov-aer ngar taeq. Aqcawq jav jeq maqjav ni tov-aer ngar. Aqcawq naeq-aer maqdan-a mir-aer. Aer-awq ni, aqyo, aqmir aqbur aqyo garkawv bar nar mawfnya siq, nya taf paw, nga geuf-eu mae. Ngeur-a laq, aqyo yawqdzaeq nav siqnya jir maqngeur-a le. Aer-awq khoernae nan heu-ar nar, aqma-anr miqtae aer maeq de, siqnya mar laq. Aer maeq taef-a. Tov nar, muiq ngar de. Aqduimaf nyiq ma yaf daef-aer pardzaeq-aer buq lawr nymq-ur nga nar. Garkawv yawqdzaeq nav-awq yawmuiq paq-aer bisiq mawf nya-a. Aqyo de. Arnar, aqyo siqnya mawf nar heudzaeq aqma narhaq nya mae de, heudzaeq garkawv. Narhaq nar, nuinoeq jir sar nya. Aer-awq ni khoerlof arcuiv ghae nya le. Aer-awq ni yawmuiq nga arlawq gar garkawv kawv. Aer-awq ni aqma aqyo-anr, aqmir aqbur garkawv aqma naeq-aer bingaeq cawq nar, aqyo jir nuinoeq noeq-eu arcuiv noeqcaev-eu yawkawr nga nar. Or, aqma laqkhaq caer mya de. Aqyo nae tov ngaeq-eu. Yawmuiq jeq tiqjeq nga le nar, aqma aer nga le nar narhaq aer-a. Tiq ghaq tir-aq ngaeq cawq-aer. Arnar, yawmuiq tiqjeq nga le nar, aqma aer nga de ngeur nar, nawqha miqyaq maqdan nga le nar, taqyur siq aer-a yaq. Arnar, nawqha jir naq aer-a. Ngeur mae de, heu nga nar, hmq mawr-aer taq mae de. Arnar, yawmuiq tiqjeq tif nga de ngeur nar, aqcawq-anr jir hawdza-aer aer-a, aqcawq-anr noeq yanr-aer, aqjox-aq geuya-anr mr-aer. Aqma, laqkhaq arnav caer duidui mya de yawde, nawr tov lof siqnya-eu garkawv hmq mawr muiq mya. Aer-awq ni, aqyo siqnya mar teu ngaq nae aer par khav aer-awq ni, aqma-anr noeqmuiq mar de. Aqma nae garkawv aqjeq jeq miqnaeq-eu arnymr yaq-anr nga de ngeur nar, aqyo ngaq de armur yawcaer kaq tsaq nya. Arnar, aqma nae aqjeq jeq miqnaeq-eu de, yawmuiq mar de. Tiqjeq maqngeur yawr heu nga nar, aqma-euq naqtir nga lawr. Nawq-anr garkawv yawmuiq muiq dzaeq aer maeq-eu, nawq-anr aer maeq-a. Euq lar lar, aqma nae bi byaerdawv sher-or, mq ngaq yawr aqmawr siqnya nga. Aqjeq jeq garkawv siqnya tae mawf nar, nawq-anr mawrdawr naq sar jeq nawr gar toeq-aer nae haw de, geuf nya mae.